Pole kalenna mae pilangngeri. Mana peng apa pangka'na, maeki' reppeseki' mae. Karena anne lanibicaraya sanging bageanta ngaseng. Ya kan? Ka'de' bantuan ja lanipau inne bangngia, tea mako mae ngasengi, punna tenaja arennu. Kamana maeko anrinni, majako angganggu pintu bagea. Sampai tena arennu, pera tongko nibagei lingu. Tegama Pak Lurah di? Enggak apa kan tu kena Pak Lurah, mana tena arenna sanna coba tena nganu. Pak Lurah mi inni tena ncata ka. Ih, Pak Lurah tu le'ba' cata' tonji. Katai doe'na tu Pak Lurah, kau doe' battu rate. Ini jamaah sekalian. Punna mate lanibicara, jamaah, repeslah semua. Karena apa yang akan dibicarakan di tempat ini bagianta ngaseng kabus. Tena nia' akkulle angkana nakke tena janji kunggappa bagian. Karena memang Allah sudah mengatakan dalam Al-Quran, asal attallasa' taua pasti, pasti. Kalau kata pasti, maka jangan diragukan lagi. Pasti mate taua. Yang jadi masalah, apakah kita sudah siap atau belum siap? Saya tanya yang di belakang, sudah siap? Sudah siap? Siapkah Anda menghadapi mati? Masya Allah. Hai malaikat, kilangngere'mi malaikat, siap ngaseng ri boko. Mulai nyappu' lasa kucini'. Nganu stakka ka jamma gitu, enak kau jamma, kau pauanji. Karena siap ngasengmi bedeng. Memang kalau kita hidup, wajib mempersiapkan diri untuk mati, jamaah. Tapi punna nia' tau tallasa' nampa tena naero' mate, tau ngapa? Sanging jako ero' tallasa' nampa tenako mate, pret. Lammantangko ngapa, Bos? Di, itu nia' tau nakana, "Teako mate, mana teako tallasaki?" Nakana, "Masulu, ana salah tallasko, mate anu ji nia'." Iya, iya. Iya kan? Nakana, "Iyo de', ngapa namanting nia' mate?" Kukana, "Ih, baji'ka nia' mate, pangnguru'." Nakana, "Apa baji'na, na punna mate la'busuki taua?" Kukana, "Oi, ka'de' tena mate, ballasakangangko. Memang anne loa, baji'ki pakkasia'nu, ka 30 taung umuru'nu. 100 taung labattua, 100 mi 30." Bayangkanmi tanja'nu. Apami tanja'nu 130 taung umuru'nu, mae mako mempo biring kekkeseka. Na mana cucunnu lari ngaseng, "Oh, setang, Mama!" Kana cini' setangko cucunnu. 130 tahun labattua, kanu manani modeko taga'ga mo. Iya, pasti nukana mamo bajikangangi mate. Jari teako callai matea, Bos. Ka ka'de' koding intu matea tena napa'jari Karaenga, baji'naji intu na napa'jari. "Ma khalaqta hadza batila," kata Allah, "tidak ada yang Aku ciptakan sia-sia, termasuk mati Aku ciptakan karena manusia butuh dengan kematian." Anu nikaparalluang antu matea, Bos. Iya kan? Iya, anu nikaparalluang, hidup tanpa mati itu bagaikan laki-laki tanpa perempuan. Apa mau nuperbuat kalau dunia ini diisi laki-laki, tidak ada perempuan? Dan memang tinju. Tegang, Bapak. Butuh pasang. Maka sehebat-hebatnya perempuan pasti butuh laki-laki. Tapi punna tena bura-bura'ne, na memang tonjo ka dinni assitunrung sirung. Kau butuh laki-laki, karena itulah pasanganmu. Maka hidup kalau tak ada pasangannya, hidup pun jadi ballas. Coba hidup terus tak ada mati, pasti sengsara ini hidup, Pak. Karena 200-300 tahun hidupmu akan sengsara punna tena nasibuntulu siagang jodona. Ya kan? Makanya mati ini bukan hal yang harus dicela, tapi justru dengan adanya khabar kematian ini, gunakan hidupmu dengan benar agar supaya ketemu dengan jodohnya, bisa berbahagia. Insya Allah. Oh, jamaah. Nenetta riolo napainga' memang jaki'na. Antu matea a'lampako, Na'. Na punna tau a'lampa antu tena maraeng nabajiki bokong. Bokong. Bokonna. Oh ana', oh ana'. Antu matea, ana', a'lampami taua tamammoterang. A'bokomi tamassai- le. Mati itu kata orang tua, kita akan pergi, tak akan pernah kembali lagi. Na'lampa tulus, tulusmi lampanta, ta'moter-moter lagi. Itulah mati tulus. Berarti mati ini kita akan pergi. Betulkah orang mati itu pergi? Betul. Tulus, Ustaz, tulus. Tak moter-moter lagi, iya. Kenapa tak moter? Karena kalau orang mati moter, ballaski tu kampung. Termasukpi nakke ballas tu. Ka pasti tia lumara. Karena ketu tak bangka-bangkang tu. Ih, makanta kamma pakkasia'ta punna nia' 30 tau le'ba'mo mate nampa nisseng a'luma-lumara' mae jappa, Pak. Anu je ngaseng jaki ri tontong attoa-toa, karena tiada nyanjo malo. Sissaki. Makanya orang mati tulus. Karena tulusnami inne, Pak, na parallu baji' bokonna. Karena ka'de' akkulleja ammotere', tidak ada masalah kalau bekalnya bermasalah. Tapi ini ndak bisa moter, Pak. Jadi punna baji' bokonga nampa tena muni moter, ka tenanya masalah. Bekalta bagus, bekalta mantap. Yang dikhawatirkan tak bisa moter nampa bermasalah bokonta. Angngarru' ca'di maki rioloa. Iya kan? Oh, jamaah. Sebegitu pentingkah bekal kalau kita berangkat? Ya pentinglah. Kan tu tau na'lampaya tanja'na ji nicini'. Accahayai lampa punna baji' bokonna. Tapi yakin punna nia' tu na'lampa manna tanja'na pi'lasa' ji, sa'ranna ca'di-ca'di, angngapa are intu bokonna. Gassingka manna koccikanna kosong ngaseng. Oi, punna nia' tu na'lampa nassemanga' antu palakkana ri bijanna. "Eh, bija, pergi dulu nah, doakan aku bisa kembali." Anu ma'ma' koccikanna, rassi tasa'na antu. Ingka punna nia' bijannu na'lampa nikau pasengang kuta'nangi, "Nakemaeko?" Masalahna lantu na'lampa. "Na'lampa kemaeko?" Nakana, "Pokokna na'lampa." Anu manenna doe'na kapang taniakko. Limpuru'na pokokna lampa. Inilah bekal, Pak. Semangatnya orang berangkat itu ditentukan oleh bekal yang akan dia bawa mati. Makanya jangan heran punna nia' tau moterang, jamaah, manna tanja'na maya'na ta'ga'ga-ga'ga. Ada tong itu maya' tanja'na sanna' naung kanang-kananna, tassimbara' rupanna, tongko' matanna kamma tu tinro-tinro, moncenna kamma tu ta'muri-muri. Battu angkana kade' a'bangngi poi maya'na salu'mu'-lu'mu'na jamanna. Kenapa bisa, Pak Ustadz? Tidak ada beban dalam kepergiannya. Ditinggalkan dunia tidak ada beban. Tena sikali injo mae najai napikkiri na'lampa, karena bokonna sangkaki. Ka nia' tu mae hati-hati kitte ta'liwa' dudu bateta ronjo-ronjo mae ntimbaki nae ntoaki. Ka jai tonto mae tu attu mate antu, dede. Sanging mami lingu-lingu mae nimba. Kamma tonto cipuru kan nimba patungku ka'du. Bismillah tau, bismillahi ala millati Rasulillah. Nampa nisa'ri-sa'riang kammanya. Nia' tu acciddi kammanya. Napaski kammanya. Milla gitu. Nampa nipurusu', bismillahi ala millati Rasulillah. Timbak lagi. Millak lagi, tutup lagi. Tiga kali timbak, millak, tutup. Baru doakan. Setelah doakan, doakan pula dirimu, "Ya Allah, janganlah aku dimatikan dalam keadaan seperti ini, ya Allah." Mundur maki mari boko. Teako lingu-lingu dudu mae anjo. Sanging mami battu mi natimba. Nampa lincana nimba. Terus natimbakki na'lumpa. Millaki. Udah, jamaah. Ammotereki, bayangkan punna iyaji ta'bangkang mana taua naballassi ngaseng. Apa tanaballassi taua? Karua sandala' nalle maraeng tassuali. Rua tau korbang. Ka maraengmi sandala' napatama nampa karo-karo motere'. Siminggu pi nampa nibuntulu', kana kau salah alle sandala'. Nah, nanti orang kana-kanai, nampa pa nikkulle sulu' balla' ya. Ngapa nakkulle nakana siminggu ya nakukadda na bayu-bayuang ya. Ngapa kau nakana apa punna paski kutimba najanjanga. Ikau lingu-lingu anu. Makanya mae tu timporong taua tena nalingu-lingu dudu. Dari baju-baju pammaika. Dibaca tau bismillah ala millati Rasulillah nampa ditimba tassikedde-kedde kammanjo. Kau lingu-lingu juga mae toa. Karena persoalannya mayat ini, jamaah, tergantung bagaimana proses dia tinggalkan dunia ini. Ada tandanya, ada ciri khasnya di situ. Ya jamaah, makanya bokonta sangat menentukan. Ada yang bertanya, kenapa orang butuh bekal paeng, Ustaz? Lamanya di akhirat. Saya bilang, akhirat itu tempat yang kita tuju dan kita punya tujuan. Maka bekal inilah yang akan kita andalkan untuk meraih tujuan. Kalau saya tanya ibu-ibu malam ini, "Ibu, oh ibu, punna maeki ampasara apa nierang?" Sekali, Pak, punna maeki ampasara apa nierang? Doek. Doek. Pergi di pasar bawa do? Doek. Doek. Pertanyaan saya berikutnya, kenapa bawa doek? Karena tujuanta mau belanja. Belanja. Kalau mauki belanja tak bawa doek, bisa apa tidak? Iya kan? Tidak bisa dong. Injo ngutang kataku untuk belanja ta'nginrang. Ringapana nale'ba' angkana battuko balanja, ta'battui nginrang kapang. Jari punna tu tau belanja ada uang ada ba? Barang. Jari punna tidak ada uang ada barang tau nginrang arenna. Punna paeng nia' ja ansareko ngin? Nginrang. Ka tau kuttuko, ba? Apa kau mae ngallea nampa lanynya' mako mani singarakko. Samaraki intu, uttunna bajiki rong nyonyo keroki ngalle. Sikalinna anggappa mo, ri dallekangki a'baris sallang, ri bawako sa'ra pakke buka. Lariko bassi. Makana tanibuntulako, lakemae geng. Ini, jamaah sekalian, berarti orang mau ke pasar saja punya tujuan. Maka karena tujuanta mau belanja, maka bekal yang harus disiapkan adalah doek. Itulah bekal yang cocok. Jangan sampai pergi belanja salah bekal. Karena di akhirat pun begitu, jamaah. Jai sallang ri akhirat nasassala' kalenna, ka jaiji bokonna mingka sala bokongi. Maraengi naeroki ri akhirat nampa maraeng na bokong. Akhirnya battu ri akhirat bermasalai. Sama di dunia, punna maeki ri gaddea belanja, jauh sala bokong. Harus bawa doe'. Ka punna maeko ri gaddea nampa kalewang nuerang, sala bokongko. Maeko ri pagaddea nampa nububu' kalewannu nampa nukana, "Tanu sarea." Attalepongi bajang cokkala ilalang ana'na nirappungko. Ka teako tu nawe belanja, tu nawe ko rampo. Betul tidak? Sala bokonnu, Bos. Na belanja doe' nierang bukan kalewang. Iya toh? Maka begitulah nanti di akhirat. Aku mau masuk surga, Ustaz. Paressa rong bokonnu, Bos. Punna bokonna ja suruga, nugappai tujuannu. Gappai bokong naraka nu prutus, nampa suruga nu tewa-tewa lingu. Bagaimana mungkin punna maraengi tiketnu nampa maraeng pesawat iro nupanaiki? Betul tidak? Ibu, turunlah lagi di bandaraya orang naparessa tongi tikika. Naka-naka, "Anne tiketku lalang, Ustaz, gambarang jangang-jangang." Kamanang tu Merpati jangang-jangang ji, Garuda jangang-jangang tonji, baca injo jangang-jangang ngapa? Gassing kanjo anre tike'nu Merpati nampa Garuda nupanaiki, natottok kontu Garuda. Iya to, kammanjo sala naikko, Pak Eko. Betul ini, Pak. Pesawat ji inne. Na tena nasambarang akkulle nipanaiki. Niparessa tongi rong bokonta. Tiket apa yang saya beli? Punna tiket Garuda nampa Merpati nupanaiki, nalumpakinnuji iya Merpati. Karena tidak cocok dengan bekal, apalagi akhirat. Aku mau masuk surga, Ustaz. Apa bagus bekalnya? Innalladzina amanu wa amilus solihah anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Na iyannamo tau bajiki tappa'na, nampa baji' panggaukanna, manna sanggappa intu sallang ri ahera' pa'balasa' nikana suruga. Jari punna erokki peng suruga nakana Karaenga, bajiki tappa'ta siagang bajiki panggaukanta. Nakana injo ampi ballakku taua, "Boni suruga minjo." Kukana, "Ngapai?" Nakana, "Deng Baji' arenna." Kukana, "Manna peng Deng Baji' arenna, punna bari'basa' inji sallang, besermi." Iaminjo nikana Deng Baji' allang arenna. Baji' minjo arennu ka Deng Baji', mingka sipa'nu tena naba. Nakana Deng Baji' arenna, mingka nangai gosika. Nikana tonja ko dallangi Deng Baji'. Manna peng Deng Baji' arennu ka pagosikko, ndak bisa ko masuk surga, Bos. Bilang ri ma. Hoi, nakana anjo bura'nena Deng Baji', sanna' tong baji'na, ka Deng Naba arenna. Manna peng Deng Naba arennu, ka pa'larroangko. Iaminjo nikana pa'emosiangi Deng Naba. Eh, manting arenga, sipaka. Betul? Ih, makanya syaratnya harus ditahu. Aku mau masuk surga. Dua syaratnya, amanu wa amilu solihah. Tekamma carana antama suruga punna Ya tomminjo nuulangi kau lalang tallasa'nu. Kalau bukan botor beser, kalau bukan beser teler, sambil teler beser lagi. Sudah beser botor seng. Anne ji nuulangi kau 3R, botor beser teler. Carana antama suruga. Na nuasseng untung kana punna botor beser teler, tena nalewa pikkirang apa. Nampa ni suruga baji'pi pikkiranga nampa nibuntulu'. Bayangkan bagaimana nanti di hari kemudian orang teler cari pintu surga. Ka timungang balla'na lagi nakkuta'nang. Kada ballakku minne. Coba ya. Bayangkan saya tanya dalam kodong di akhirat punna naboya suruga. Kalau kita pake pura suruga. Kanne lagi lino. Na timunganna injo kallika tena nabuntulu'. Nakanai, inaeng tu sampai sintimungang. Bukan anrinni kupari angngapa natinami. Padahal iya ji salah. Iya lingu dudu kok. Kau tahu memang ampari biring wara'na, engka biring timborona kau teru antama lingu. Coba ya. Bayangkan itu punna kamma di tannannu di akhir. Kukamallakkang punna ri ahera' naraka nampa nabari sallangi. Nakana suruga minne. Assalamualaikum. Nah, itu malaikat, "Tang bari sallangi, langsung antama. Kau mami ditayang." Antama lagi ngomong, "Weh, mae kodong suruga kodina." Kata suruga do gampang tu. Ammampusu'nu ji nia'. Sala masuk. Kamana tanjana mo lino lagi re. Ka tena nangassengang rupa bija. Eh, kare. Nalampa tiang listrika. Hah? Nialle ri petugas. Niare mae ri puskesmaska. Sikalina sadar nakana petugas, "Ngapa na tiang listrik lagi lappo, Pak?" Nakana tonga, "Tiang listrika mantong sala, Pak." Nasa'da polisia. Nampa kulle sala. Nakana, "Bella inji, Pak, nakusare kode-kode lampu, tena nero' a'lili, Pak." Nakana, "Reppeseki poe mae, Pak, kusare pengkal so pintallu. Tena nya'lili, jari takkalappo." Jari memantong sala, Pak, jakkalaki jo tiang listrik. Iya, Pak, enak jo tiang listrik karena suro jakkala pambatinna lingu. Pengaruh apa ini? Sarafnya rusak. Nibengoi ri la'bu kidong. Astagfirullah. Coba, coba. Innamal khamar, kata Allah dalam Al-Quran. Salah satu yang disebut dalam ayat ini, sesungguhnya khamar. Bla, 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 rijisun min amali setan. Itu najis dan itu perbuatan setan. Coba. Makanya teaki, jaina janjo mae inungang bisa menguatkan, sehat lagi. Extra Joss campur susu. Joss. Toh? Sari dinginga, saya mau yang hangat-hangat. Jangan cari bir. Apa dicari? Meja. Nampa boe tong jahe, malloko kaluku, nampa nipallu nai sare santang, ti'nogi nikana tong saraba'. Halal, halal, saraba', enak. Mana pengen nula'bu susu canting iya, tena masalah, assala' tena nua'luki cantingna. Ka tena nabengoki, ka nabunoko canting. Kammaing banyakna ji minuman yang halal, yang menyehatkan. Ya apami garing? Pasabang ini, pasabang. Jaina ja menyehatkan. Makanya waktu saya ceramah di Polres dan waktu itu masih Pak Anton jadi Kapolda, beliau datang berkunjung, saya diundang ceramah. Pak Anton di sambutannya menyebut, bilang, "Di sini orang Je'neponto memang hebat-hebat." Kan begitu bahasanya itu Pak Anton dulu dia, gayana. "Orang Je'neponto itu hebat-hebat. Orangnya keras-keras, karena minumannya saja keras." Iya. Jadi mado-mado mana Pak Bupati, mado-mado ngaseng. Nampa nasa'bu, "Bagaimana minumannya tidak keras? Bayangkan minumannya balok." Wah, keras kontoi punna balok. Ka tena matara kallonnu inni punna balok. Ka tena naulangi mana? Jadi makanya kita itu mengakui orang Je'neponto keras karena minumannya saja balok. Bukan batena tompo naulangi rate balok. Apa tammakkale raung tu Je'neponto, na karena nasessa baki punna balok laniinung. Akhirnya saya naik, tiba giliran saya jelaskan, "Pak Kapolda, Je'neponto ndak suka minum balok." Nakana, "Hah? Apa paling saya dengar itu? Banyak anggota bilang." Saya bilang, "Bukan balok, Pak, ballo'." Nakana, "Oh, ballo'?" Kukana, "Iye, Pak, ballo'." Nakana, "Oh, begitu." Saya jelaskan pada sore hari itu bahwa air tala' ini air yang sangat luar biasa. Hebat, bisa jadi obat, bersih, sangat bersih, karena asalnya sendiri kita tidak tahu. Bayangkan bisa netes dan tidak ada silanna. Betul tidak? Makanya dari dokter mengatakan air tala' ini menurunkan kadar gula. Bahkan air tala' pun kalau dimasak bisa jadi gula. Kenapa bisa merusak air tala'? Karena otaknya orang yang rusaki je'ne' talaka, nasarena untu' battang mate. Betul? Berarti yang rusak air tala' Allah apa manusia? Manusia. Kalau kau suka minum air tala', langsung aslina. Teako remo-remoi. Ulangere', Mak. Saya sering, Pak, pesan yang asli, tapi a'nassa jintu aslia, 4 jam pasti kacci. Pammatenna injo. Berarti asli. Jari punna la'bi 4 jam na te'ne ija, na karenai mako taua. Anu nia' campurang. Iya begitu asli, Pak. Dan itu tidak diharamkan. Yang diharamkan terjadi fermentase dan timbul etanol. Itulah etanol dalam hukum agama disebut alkohol, khamar namanya. Injo, jari punna anrinni jai poko' tala' mae ri Je'neponto, manfaatkan, Pak. Balukangi je'ne'na untuk obat, tapi jangan dicampuri te'ba'-te'ba' laeng. Begitu mauku. Jadi bukan berarti kucallai je'ne' tala', bukan, Pak. Kucallaia anne panggaukanna tu ja'dalka. Kene' mantong kampo le'ba' kupammoloi kuane nami nga'muru rinrinni tammatia. La sakkamo bukkulinna. Iya, coba. Ini jamaah yang saya dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jamaah sekalian, jangan suka teler. Apalagi namanya botor. Ndak baik ini botor. Allah benci dengan sifat botor. Tapi pabotor juga bilang, "Ustaz, kenapa Ustaz pusing? Yang botor saya." "Doekku tonji kupake botor. Kalau nibeta saya yang nibeta, bukanji ustazka. Jadi ngapa na katte pusing, Ustaz?" Kukana, "Tena kupusing. Kupikkirinnuji." Nakana, "Ngapa nakke kipikkiri?" Kukana, "Kai sai para orangki. Ka bembea lagi nanipikkiri, apalagi orang." Kukana, "Tena njo nulangngiriki Roma lagi naballis." Roma anne, Roma, Roma Irama. Pammati ballisi'na Roma punna nabuntuluki injo pabbotoroka, marrangkodi kana, "Judi!" Coba bayangkan Roma anne. I Roma lagi naballisi'. Judi. Ka ia katte lagi ballisi' ka tabangka gitu. Coba, jamaah. Nakana, "Ustaz, ka doe'ku tonji kupake." Kukana, "Oe, sa'ri, pikkiriko. Anne doe'nu nupake, ka inni doe'." Punna terusko nibeta, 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 la'busko. Jari punna la'busko nampa eroko pakkarena, inai doe' nupake? Pasti janganna tau ewe nuasala. Nubukaki kandang kiti'na taua. Betul tidak? Jadi anjo nipikkiri la'buna, Bos, la'buna. Iya kan? Iyalah. Kan ada yang baji, kenapa Allah larang? Makanya saya biasa bilang, "Katte nikana tololonta, ciniki paregang mintunta, tannang songko'namo ciniki. Punna ga'ga tannang songko'na, salluruski a'bannang genna mae ri boko ne kacikoro' ulunna." Songko' pacaramang tu. Punna nai'-nai' incike' di acconga naung kammanne boko. Songko' pasambayang antu. Mingka punna kammanne songko'na. Hati-hatiko mana tana balang anne tattata lagi. Tena jari, batal. Ada deh bosku. Maka lupa ada bajing surga. Tersinggung, Jas. Iya. Iya kan? Ini jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya sudah dua sifat hindari itu kalau mauki masuk surga kita muslim ini loh. Sudah syahadat, ucapkan dua kalimat syahadat. Tapi kalau sifat botor, sifat teler masih kita lakukan, nauzubillahi min zalik. Apalagi yang ketiga, beser. Kita tahu beser ini memutuskan tali silaukhuwah. Beser ini nappuki passingaiang. Tidak ada untukta beser. Abbeser yang pertama nabodoi dalleta. Betul? Iya, coba ri dusun dagang beser, inai lantoana konjo se'rea dusun. Ka nampa mako malo anu tancini? Betul? Punna tena kitappang kana injo besere ka ambodoi dalle, coba ko a'gaddeko nampa nubeseri ngaseng ampi-ampinu, maka nia' mae malli. Manna pa mae kong kana murah, murah. Nakana tombo ambe'nu, manna pa iya murah. Iya kan? Ini salah satu bukti loh. Bahwa punna nappuki passingaiang ambodoi dalle. Tapi punna singai-ngaiki lammoro dalleki. Coba punna jai tau niagang assingai. Kasannaji lomo-lomona punna dalleja. Punna tenanaja gollanu, tena kopinnu, assulu mako jappa ri kekkeseka, sala eroko pattau. Ngapako tu lalang? Limaji balla' nupattau, nginung mako kopi. Iya to, jari punna anrinni kutimboro' kammanne, na tena cappa'na timboro' anggenna, lekko anrai. Lekko anrai sebelah kanan, appattau mako. Manna pa iya susu punna nisare kopia nia'ja. Palla'na pa'dewa. Tea mako sare kopi susu, na tena mo naro'rokko. Iya kan? Coba, tapi insya Allah injo standby teh kotak apa, Pak? Karena kata sellantea naung tena injo name balanja nai teh kotak langsung. Itu standby jadi salah bajikki. Kamunna kua dallong, kua nai langsari, kua apa? Iya, makanya jangan suka beser. Apa injo biasa taua nagassing abbeser, Ustaz? Antu taua nagai abbeser biasa mae siampi-ampi. Pertama, sanna duduji naero naurusi. Punna teaja nonno, temoko kana-kanai, sanna mako naung. Sanna mako. Kamana miki ko kau tali tarima miki'nu. Tamo ko paganti dulu ya, ya, ya. Ya. Ngissing-ngissing anne bangia miki. Tea, teamo sambarang urusi. Oh? Ah, kereangaji sira' urusi injo mae paranta tau, punna nu langngerang dosa, urusi injia. Karena kewajiban sipakaingang. Punna tena nangngerang dosa ri ia, tena tonja nangngerang dosa ri kau, teamo urusi, sanna mako naung. Ka punna kana ko pa'beseraji. Jadi, jari takkulle tau sotta, kepo. Ka punna kepoko, lanre jako kepo, kepo mako. Sampang a'jallo mo taua na kau nalappassangi, tantu kepoko. Betul? Iya, jadi iantu sirata niurusi punna memang anu langngerang dosa. Kamma sumpaeng punna nia' panggaukang salah nagaukang, nadosai, kewajiban painga'ki. Tong tu de tammadia gau' kamma, tena benna baji antu. Punna inni ripaua na nakana, "Anne sambarang tonna urusi," berarti ia bermasalah inni ia. Kateko tau kuurusi inni, Bos, anne tau kupaingakko. Berarti saya ada kepedulian. Ka punna tena kupaingakko, Bos, sakamma-kamma, sakamma-kammanumo. Jari tena nakabusu isseng anjo tau mae mpaingakki nikana sambarang naurusi. Karena nia' bebene misalna tammari sulu takkaluppa mae, sanging salara takkiki napake. Alimbangi ta'le benenna ba'leangi anu, deng anu. Maeng pauangi anu. Ale santu deh rangka-rangka bitisi'nu. Inappa njo lagi abbatti-batti bitisi'ku nakurangka. Pauangi anu. Apalagi bitisi'nu tu karende, ammatti kita oleh uru'na janjang. Ale rangka. Punna nakana, "Ih, kau jai tong mae nuurusi. Na bitisi'ku isse mae nuurusi. Na tena hu'ro', na tena hu'nga', ero'na baku'. Apa urusannu?" Pauangi, Bu, kan urusangku iya. Ka punna suluki daengku na nacini', takaluppai nakke. Pauangi. Nasadara', nasadara'. Karena daengku punna bangi tena nangobi ka bitisi'nu nanawa-nawa. Kammanjo gassing anu kana tu bitisi'nu tena nanremo, anremoi. Inai naremo bura'nenna taua. Makanya nilarangko sulu punna kacinikang bitisi'nu injo sanging mamo kinclong. Karena angngerangi racungang tu, nampa racungang mengong. Iya kan nakke lagi na biasa nabengo, Pak. Baji mai nipau kodong, kan nakke bura'ne tonja. Gassing anu kana ustaz tu na nibengo, ustaz juga manusia. Nabengo tonjaki. Makanya nipauangko rangkaki injo kamallassi. Itu nana ko kasana tommi bana. Ada di ustaz ka banyak tong naurusi. Memangnya dirinu ustaz. Kong ilah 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 nana anu. Memang dirinu jia taji diriku. Ingka sanna kukamallakkanna gassing gara-gara dirinu na rusak diriku, tolo. Ballisku. Tapi kan punna kammana sipa'nu, intu agamaya, kanapa agama memerintahkan tutup itu? Karena ka nungerang kapanrakang pole tena nitongkoki. Makanya katte baru kewajibanki sipaka-pakainga', tena niurusi konne, nipakainga'ko. Kereangaji injo nikana sambarang niurusi manna nutasiratang. Contoh, punna malli tau apa-apa sannang mako kau naung. Na warna eja, na warna le'leng, na warna kunyi, na balli ro'na baku. Ka tena tonja na dosa kau, tena tonja nu dosa. Doe'na tonji pe napaballi, taji doe'nu. Sannang mako naung. Punna lamako timporong, mae mako anjoeng, ka mako paganti, mako palece. Karena baji tong inni kammaya, ga'gana warnana, rannu patanna. Tos mempo ko naung na lere je'nenga. Namanya. Iyami injo nikana tau baji anne, tena sambarang naurusi tau, ka punna tena nangngerang dosa sannangi. Anne kau sarring dudu tongko, kamana kaderana apa taua, bajunna apa naballi, kau ngaseng angkomentari, apa tau lomo-lomo ko bessi. Malli tau apa-apa, iya anjo appacoi. Angngapa na warna kamma anne? Imporo. Apa malli nampa taua warna kamma anne? Katte warna kamma anne, iya anne ningai. Nakana kakodi anne warna kammaya, itanja'na ko. Kakodi tau kau balli. Nakana patanna, "Ikau pa malli, nampa tenaya warnana nuballi." Na tena mancallai. Anne mi nikana tu sambarang naurusi. Temoko mae kana-kanai na warna apa naballi, yang penting dia senang dan happy. Kana-kana ngainaji intu na naballi taua. Mae mako injo balli rannu, na nasare tongko nubaji. Iya kan? Coba punna malli kaderang pi balla'nu, nampa mae tongko anjo ngattimporong na rannu-rannu, ika, ika, ika. Pasti je nakana tong patanna balla, "Aming, aming. Insya Allah tu punna malli ko kau bajikang kau pennantu." Kan itu jawabanna patanna pasti. Insya. Ammempo mako naung ri kadera beru'na tau, angkana palecemi. Baji'na tong jadi, lamburji tong ka bajiki. Pasti nakana tong patanna, "Iya, alhamdulillah baji. Tena pisang kau runja-runja." Ika punna mempo naung nampa nakana, "Ih, agana le'ba ni nonna anui." Ui, siminggu ji natipu. Langsungi naung patanna, "Oh, kare." Tena runja-runja dudu. Asiki kau ji tepoki penganunna anu intu. Kammami injo ke'nanga punna jai dudu lomo-lomo boya pasisalang. Malala mo nyumpa tette supaya injo singai-ngaiko siampi balla. Injo nikana sambarang naurusi. Makanya jamaah sekalian, punna nusiratangja niurusi silahkan, tapi punna nutasiratang jangan mau dicampuri, karena iami inne kulle ampasisala-salaki. Oh, jamaah. Lanjut. Makanya kalau mauki bakal nanti dibawa mati dan kita tujuannya adalah sorga, hindari maksiat, banyak amal soleh. Di mana amal soleh ini, Pak Ustaz? Apa semua orang bisa melakukan amal soleh? Semua. Tidak adaji pekerjaan di dunia ini yang tidak bisa melahirkan amal soleh dan pahala. Manna pangngapa jama-jamanta punna kulleki jama sagang baji, itulah amal soleh dan di situlah lahir pahala. Gara-gara katte nanggappa tau kabajikang, kan amal soleh itu.